Ki officer ya ki kreh ki phær phær. Nadooh heh, nadooh kem man ka juk ka rit appoint ko phær. Ka rit, ka ong ka ni ka service license, ka man ka juk. Mem u klik ka man, bam u leh i ka ka. Bor u ong i ka tu ka, klik ka tu, ka tu. Ani ka la em ka juk ka tu ka rit, ka tu ka service license. Ni chibun, ka kumi la, chwa, kwa, bo, bi. Ka tam. Jingtu ya ka committee. Ko sha ba. Ko ja ko do. Ba. Ki jingyoh ni ne. Ki jingyoh ya phær ba, ka ni ka jong ka jong. Ka pom kreh mo, kreh ki officer level, kreh ki manager level. Ba kreh ki labor level. Man phær ya. Ka me ka jong ka re man kam ko ba. Ka jingyoh, ka council man ko tuda. Ka rukom chim kita ki group man ko kam, yoh man ko asap. Ki heh jooh, ki kem jooh. Ka la ka nong na, ko ka jingkyrpad ki si. Sha ba ko pat ya, khamtam ye wan ra ya, ka jingyoh jingkyrpad ka disposal.